Te tātou haka ara, te tātou kāiŋa, he pou matu'a mo te tātou ora ka oho ena pe mu'a. ¿He aha te aura'a o te vānaŋa he Acuerdo de Voluntades? Te aura'a o te vānaŋa nei, ko te parau haka topa era e te rima, rero-rero era e Atamu Tekena pe he 'ariki o Rapa Nui, ararua ko te kape pahī, ko Policarpo Toro, pe he 'āriŋa o te Estado Tire, 'i te 9 mahana o hora nui o te matahiti 1888. 'E hai nei ŋā aŋa i haka piri ai i te motu nei ko Rapa Nui ki te henua Tire. Rā parau, e rua re'o i pāpa'i ai. Hai vānaŋa tahiti tahito, 'e hai re'o paniora. 'I te roa pāpa'i era hai paniora, 'ina e tahi vānaŋa i kī o ruŋa o te henua, 'e kai kī tako'a 'o 'ai te henua. 'E 'i te roa pāpa'i era hai vānaŋa tahiti, ki te kī o te 'a'amu o te nu'u rapa nui, ko pāpa'i 'ā, he māuku mau nō te me'e i mahia, ta'e he henua. ¿He aha te vānaŋa i kī ai 'i ruŋa i te Acuerdo de Voluntades? A roto i te roa o te taŋa i oho mai ai, 'i ruŋa i te Acuerdo de Voluntades i hatu ai pē nei ē: he aha, he aha te aŋa mo ma'u e te henua Tire mo Rapa Nui, koia ko haka tano ki te ŋā roa nei. He va'ai te soberanía o Rapa Nui ki te Estado Tire. Te aura'a o te vānaŋa he soberanía, he noho te pūai ki te henua kē e tahi mo ma'u mo haka tere i te hau e tahi, i te henua e tahi 'o i te Estado e tahi, i te rāua kāiŋa, i te rāua mahiŋo. Ko hatu 'ā e te henua Tire mo mo'a i te tōro'a o te hōnui tupuna o te hau rapa nui. Te aura'a, he mo'a tako'a i te nu'u hōnui rapa nui haka tere i te motu nei hai mana'u o te nu'u mau 'ā o te kāiŋa. Ko hatu tako'a 'ā 'i ruŋa i nei parau pē nei ē: te henua o te hau rapa nui. Ko hatu 'ā pē nei ē: he hāpa'o e te henua Tire i Rapa Nui, he va'ai te ora riva-riva ki te mahiŋo o Rapa Nui. He haka tere tako'a i te aŋa rau huru mo hauha'a mo oho o Rapa Nui pe mu'a ka oho ena. 'E he noho mai te Tire pe he repa hoa o te kona, mo hā'ū'ū mai mo riva-riva o te noho oŋa o te Rapa Nui ta'ato'a.